Irao. Pagi, Tante. Pagi, pagi, pagi. Pili edi nahu ke fanam nggomi. Sante, sante, sante. Ain ipi na'e eli re. Ando ra nia kantiri ku fana edi ita mada re. Mada ma fana karawo akande nde. Pala hina na edi ita. Karawo ta be ma mai ta ake, Hama e? Irae Ruma e. Tiwara sana aku eda angi. Peso ta pu wekimu e. Sara ta hina sa'e. Tiloam ka ao nggahi Malaju ita ke. Pak Jack, Pak Jack, oe Pak Jack, wara surat ke re, wara surat. Ke. Ru'u cou? Ru'u wei ita ni, mbei pu wei ta. Loa nahu ma hengga ulu na? De wati loa na ni, amanat ke ru'u wei ita. Cara e sama mpa, au si isin ke? Mbei pu weim re. Lao ra e, peso wekim. Tele doun, iha aden baca deka pede re. Au si ke? Sura nconggo di bank re, sa'e. Rahma. Nconggo aum di bank? Nconggo aum nggomi ke ma da ngoa-ngoa nahu? Awi didin piti karedi, ake wali piti bank. Ake ke kanim ra lombom ke, lao peso to'i pu wekimu, ncihi ra mai ara uma nahu. Nconggo nggomi ke na wa'ur bini kere gendi Rahma e, nahu tidu wa'u ku uru, tidu wa'u ku lari, lao peso to'i pu wekim ka, ngupa monem kalai. Pak Jack, Pak Jack. Iha dunia. Ede kanta kaina nconggo ni. Da bae au na nggomi ke Hama e, da bae. Ake Pak Jack e, la Hama mendadak e. Au ku mbanimu, alae? Sayang e, au maci nggomi re, tiwara ma lai kawi ma ncewi ntasa ka. Gaga mbolo pahum ari e, tiwara ma lai embe baskom. Alae doho e, done bou ro? Ma lao kai ku, Hama e? Mada ne lao weli isi bombo edi. Lao, lao ricur ariku e. Ciah. Gaga ja ni done ita, Pak Jack. Terima kasih. Gaga jar poni done ita Pak Jack, tiwara ma lai poni jara. Sarome nde, tiwara ma lai sarome mba'i done ita re. Pala gagap la Yuni. Cou si la Yuni re? Kaka e, ti badem la Yuni ita? La Yuni ka done ulu ba Pak Jack si. Na'e mongga la Yuni ka, to'i sarangge doho kai doho-doho re. Ti badem ita pala. Mafaka wa'ur duam re, mada ma lao wa'u. Ain imbi nggahi la Hama ari e, cowa ncaun ka, na kiha ndai dua ke Hama ka. Ain imbimu. Ala ina, ain imbi ari e. Au ku imbim la Hama? Hama, ngena nggomi. Ain lao rai to'imu, Hama. Mai, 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 mai kantiri.